Amek ihi tura nexdem? Walit, ad ruḥeɣ ɣur-sent yiwet yiwet, ad sent-iniɣ ad yi-d-fkent iṣurdiyen, d aya i yellan. Yeshel. Tɣileḍ ad d-tawiḍ kan idrimen ɣur-s s sshala? Ad tǧeɛleḍ ma d ddak Amina ifassen-is d la faïence, mi teṭṭef duru ad tt-iṣerref. A tida d lkullabat, wellah ma tewwiḍ-d ɣur-s ula d duru. Yesɛa lḥeqq Amin. Wellah yesɛa lḥeqq. Kečč qqar kan yesɛa lḥeqq Amin, d tidet, c'est vrai. Ur d-tesnerfay ara daɣen ay. Dayen tura, dayen ur ttnaɣet ara. Yak nniɣ-awen-id tagi d l'affaire-inu nekkini, mačči nwen. Akka? Ad tḍebbreḍ aqerru-ik, d tamsalt-ik. Iruḥ ihi d imaṛi, d acu i tettṛaǧuḍ? Aql-aɣ nhegga-d ticekkarin ar waniɣ ara nerr idrimen-agi ad d-tawiḍ, ih. Awah. Ih. Ih, heggi-d ticekkarin-ik. Ih, ad d-uɣaleɣ. Aql-aɣ akken nettraǧu. Ccah-ik, ṛṛay-iw mazal ttnadiɣ tafat, ur ntekfu uqerruy-iw la ttɛeddi-d snat snat. I nekk yellan d lxetyar, iṭij fell-i ur d-icerreq. Aql-i qqleɣ d aɛeṭṭar, tawwurt fell-i ldiɣ tɣalaq. Les affaires ad ttɛeddint deux par deux. A wihin, ẓriḍ? Wellah ad tt-ixdem. Annect-at, mi les affaires s annect-at. Akka i d-nnan. Am s lxir a xalti. Ɛeslama si Puspus. Amek tettili xalti? Aql-aɣ am akken yebɣa Rebbi. Ur kem-yuɣ wara. Taqsim. Dɣa lḥemdulillah. I kečč d lxir kan i k-id-yewwin a mmi. Wellah ar d lxir a xalti. Tceɣɣeb-iyi yiwet temsalt akkenni, ameɛna Allah ma ẓriɣ amek ara m-d-bduɣ. Aha tura a mmi. Ma d ayen yellan deg ufus-iw ur ttsetḥi ara, nekk aql-i am yemma-k. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa a xalti. Aweddi d yiwen yettalasen iṣurdi. Yessawel-iyi-d, nekk tura ur d-rfideɣ ara yid-i. Nniɣ-as ma yella kra ad d-afeɣ ɣer ɣur-m. I tura ma ur tettɛeṭṭileḍ ad yi-t-id-terreḍ a mmi? Ala a xalti, azekka, azekka ncallah idrimen-im ad ilin ɣur-m. I yerbeḥ ihi a mmi. Atenti d 15 n melyun. Heggaɣ-tent-id, nniɣ-as ad beddleɣ ifutayen-inna-nneɣ, atni. Aha. Kečč i yezwaren. Lumeɛna, anda s-teqqareḍ i Rabeḥ neɣ i warraw-iw? Xaṭi, xaṭi, xaṭi. D akka ara yemmet, d akka ara t-nemḍel a xalti. Akken a mmi, tewwiḍ-t s tuffra, rret-t-id s tuffra. Yerbeḥ a xalti. Azekka ad ilin ɣur-m yidrimen-im. Ncallah a mmi. Ad m-ibarek Rebbi a xalti. Ruḥ di lehna. Puspus. Xas akka yenna d aṭuṭaḥ, lecɣal-is d imeqqranen. Ad d-isekcam idrimen imeqqranen, mačči am warraw-iw. Neɣ a yemma la xeddma la geddma. Acu akka tesbayeḍ? Ah, tesṭuqseḍ-iyi a Yuyu. Ah, waqila tesɛiḍ lxelɛa a yelli-s xalti. Wali kan, wali kan ad ssewwayeɣ seksu ɣef lxaṭer-ik. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa a yelli-s xalti, ɛṭikem ṣṣeḥḥa. Yelli-s xalti-k teḥṛec, tura twaliḍ lgu. Amek ara s-xedmeɣ tura i tagi? Ilaq ad s-d-afeɣ lqaleb. Ew. Eh! Ah! Ah! Dayen, iruḥ lmux-iw. Tceɣɣeb-iyi yiwet temsalt. Ini-yi-d tura. Ya weddi xuṣṣen ciṭuḥ iṣurdiyen a yelli-s xalti, mi ur ḥṣiɣ ara anda ad ten-id-awiɣ. Teɣli-d l'affaire. Yah. Ini-yi-d tura acḥal i teḥwaǧeḍ? 20 melyun kan. Daya. Daya. I wass-agi neɣ azekka mi ara truḥeḍ? Ah, a yelli-s xalti, i lukan azekka. Ad ten-id-awiɣ kan seg uxxam dayen. Teẓriḍ? Arju-yi, tura ad d-uɣaleɣ. Yerbeḥ. Qqaren-ak weɛren iṣurdi. Mačči weɛren iṣurdi. Iṣurdiyen ad ternuḍ ad teččeḍ seksu. Atan a Yuyu. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa a yelli-s xalti. Ma ɛeṭṭleɣ, ma ɛeṭṭleɣ, azekka tameddit, iṣurdiyen-im ad ilin ɣur-m, u s zzyada. Mačči d aɣbel. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa yelli-s xalti. L'essentiel ad ten-id-terreḍ. Ad kemmleɣ ccɣel-iw. Teẓriḍ a yelli-s xalt, teɣli-yi-d yiwet n l'affaire deg-s rrbeḥ meqqer. Nniɣ-as ahat ad tettekkiḍ. Tesɛiḍ ḥemmleɣ tigi. Ula d nekk daymi m-d-nniɣ almi kem-ḥemmleɣ. Acḥal i ilaqen? Acu am-d-iniɣ? Ayen tzemreḍ.